Gagauz kulturasını ilerledän insannarın birisiydi Mihail Çakir. O, 1861 yılda Çadır kasabasında popaz aylesindä duudu. Onun yaşaması hem çalışmaları gagauz kulturasının hem dilinin ilerlemesinä hem korumasına adalıydı. Если взять о корифеях науки, действительно, я бы назвала первую фамилию, это Михаила Чакира. Священнослужитель, школы открывал, книги издавал, переводил. Для нас, для музейных работников, он сделал уникальную вещь. Он первый, кто собрал историю гагаузского народа в гипотезы все. Kişinövda ruh seminariyasını başardıktan sora Mihail Çakir çocuk ruh okulunda uşakları üüretmää başladı. Ama onun büük istemesiydi gagauz kulturasının hem dilinin korunması hem ilerlemesi. 1896 yılda Çakir Rus imperiyasının üüretmäk ministerliinä danıştı, ki moldovan dilindä üürenmäk kiyadını tiparlamaa izin versinnär. 1904 yılda da Sinoda yalvarımda bulundu gagauz dilindä din literaturasını çıkarmaa izin almaa deyni. 3 yılın içindä Eski Zavetin ilk payları hem Evangeliyanın ilk bölümneri çevirildi hem tiparlandı. Bundan kaarä Mihail Çakirin iniţiativasına görä başladı tiparlanmaa gagauz dilindä ilk din gazetası Hakikatın sesi. 1938 yılda onun önderciliindä gagauzça-rumınca sözlüü dünneyä geldi. 2012 yıldan beeri çiçek ayın 27-si, Mihail Çakirin duuma günü, Gagauziyada ana dili yortusu sayılêr.